अरे रुको, रुको। सुनो रे, अपन प्रयागराज को माघ मेलो घूम के आ गया और सबका पैसा मैंने ही दिया है वहाँ, क्योंकि अपन जिस दिन प्रयागराज जा रहे था नी, उस दिन मैंने 50 हजार रुपया की भैंस बेची थी और तमने सबने वहाँ की जगह कई की थी कि अभी का पैसा तू हमारा दे दे, हम थारे घर चल के दे देंगा। अरे हाँ, की थी तो ले लीजे पैसा। हाँ, तो मैं तम सबका पैसा जोड़ दूँ, तम म्हारे एक-एक रुपयो दे दीजो, क्योंकि म्हारे घर जाके दायजी के पैसा देना, वो भैंस का पैसा था। हाँ, चल, थारा पैसा जोड़ के बता दे कितना है। हाँ, चलो, मैं छाँव में बैठ के बताऊँ तुम्हारे, चल। पैसा मैं। चलो, चलो। सुनो रे, तमे जे-जे के भी मैंने वहाँ की जगह पैसे दिए थे नी, माघ का मेला में, सबको एक-एक रुपयो लिख लियो मैंने। अब तम सबके जोड़ के बताऊँ मैं। अरे हाँ, जे-जे का जितना रुपया हो, सब बता दो। हाँ तो सुनो, अपन यहाँ की जगह से प्रयागराज गया था नी, तो अपन ने टिकट करवाई थी, उनी टिकट का तमारा तीन ही का 1000-1000 रुपया दिया था मैंने वहाँ की जगह। हाँ चलो ठीक है, हमारा तीन ही का 1000-1000 तो टिकट का हो गया। और बताओ। और सुनो, अपन ने वहाँ की जगह तीन टाइम रोटी खाई थी, तीन ही टाइम का पैसा मैंने दिया था, एक टाइम का 200 रुपया, यानी कि एक आदमी का 600 रुपया बांटा है। कई? एक टाइम का 200 रुपया और तीन टाइम का 600 रुपया? अपन ने ज्यादा महंगी रोटी नी खा ली रे? अबे साले। अरे, ज्यादा महंगी रोटी नी खा ली। अरे, मैंने तो की थी कि 100-100 रुपया वाली थाली लगवा ला, पर तमे चाह री थी मटर पनीर की सब्जी और बटर में रोटी। अब बिल तो बनेगो 200 रुपया को। हाँ, चलो ठीक है, आगे बताओ और। हाँ, और सुनो, अपन रेलवे स्टेशन से वहाँ तक गया था टैक्सी से, ओका एक आदमी का 1000 रुपया बांटे आया है, तो तमारा टोटल एक आदमी का 2600-2600 रुपया हो गया। और सुनो अभी तो। अरे हाँ, हाँ, बता, और कहाँ-कहाँ दिया था तूने पैसा? और सुनो, मैंने वहाँ की जगह की थी कि रात ही तो हेड़नी, नदी किनारे पड़्या रहेंगा, पर इने विशाल ने कई की थी कि अपन तो रूम में सोएंगा, नी ठंड में कड़ला हो जाएंगा। एक ही रूम अपने 5000 को 20 हजार में पड़्यो थो, एक आदमी के 5000-5000 रुपया बांटे आया। जोड़ तो कितना हुआ? हाँ, जोड़ के बताऊँ, 5000 रुपया यहाँ का, 2600 वहाँ का, एक आदमी का हो रहा है 7600 रुपया। और सुनो, अपन ने वहाँ की एक टेम्पो करे थो, ओका पैसा मैंने दिया था, तुमने कोई नहीं दिया था। अरे हाँ दादा, सारी जगह तूने ही पैसा दिया था, पर अब तू असो कर, ये सारा पैसा जोड़ के हमारे बता दे, एक आदमी का कितना पैसा हुआ है? अब सुनो, घर से मैं पूरा 50 हजार रुपया लेके गयो थो, भैंस बेची थी, ये पैसा, जेमे से एक आदमी के 12475 रुपया बांटे आ रही है। टोटल पैसा बन रहा है अपना 49900 रुपया। अब म्हा कने बचा है 100 रुपया। अब तम सब एक काम करो, घर चलते से म्हारे है नी पूरा पैसा दे दो, म्हारे म्हा दायजी के देना, भैंस बेची थी क्योंकि वही पैसा था वही, नी तो म्हा दायजी म्हारे घर में नी आन देगा। अरे दादा, घर जाके पैसा कहाँ से दे देंगा? अभी पैसा के कने है? आएगा जद दे देंगा। बस तो हमारा कने का धर्या जाए पैसा, हम भी बाद में दांगा, आएगा जब। नी है हमारा कने भी। हमारा कने भी नी, बाद में दूंगा पैसा मैं भी। अरे तम कई पागल हो गया कई? अपनी वहाँ की जगह मेला में कई बात हुई थी कि घर जाते से थारा पूरा पैसा दे देंगा, तो अब पैसा दो नी यार। अरे दादा, पैसा है के कने? अगर पैसा होता थार से मांगता कई? हमारा कने आएगा जद ले लीजे यार। अरे दादा, म्हारा मुंडा बनी कई देखे? म्हारा कने भी होता थार से मांगता कई म्हारे पैसा? हमारा कने पैसा से आई जद ले लीजे। लो चलो जितेंद्र, लेट हो रहा। अबे साले। अरे बाप की सौं रे, ऐसा कमीना दोस्त होन के लिए मैंने प्रयागराज का माघ मेला में जाके गलती कर दी। म्हारा पूरा 50 हजार रुपया खर्च करवा दिया और बचा म्हा कने बस 100 रुपया। अगर दायजी के मालूम पड़ेगी, दायजी तो म्हारे कुआं में लटका के मारेगा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा।